Kudut nipu lata merik, moeng lata koe, na'a baba ngasang anak. Boto hemong agu mamur, teri sea mori. Mori ata tabas nai. Teing koe gerak nai one nai dami, kudut apa ata pande sangged ise empo danong, pinga koes agu nipu lami one uwa ho'o. Kudut nipu lata merik, moeng lata koe, na'a baba ngasang anak. Boto hemong agu mamur, teri sea mori. Itu tara mangan one pisa minggu olo, lau kantor Desa Cambir Leca, liup agu torok, ema kepala desa, labang ema ka peang denta, ngebit ngasang ruki, mantang ngasang raja. Bersama-sama ite torok lonto liup te libur, kudut kengko rantang temo, bentang rantang kudut gelap. One sanggen gendang ata manga ce Cambir Leca. Bopo bangka, pat gendang kali rame lebe. Sangat disayangkan, ca gendang lebe pulang kali manga ramen. Landing kali, wale mai. Betul tara panden rame ho'o ema, toe ma cebanan. Ai manga beba pemerintah kegiatan. Tiba di tengah sana. Cambir Leca. Wale mai hitu, kudut lurang ngasang kali bua. Baba na'a apa serong dise empo, mbate dise ame. Ai taen ga, eme wakak ngasang betong asa, manga waken te nipu tae. Itu tara mangan panden lite rame ho'o, one wie ho'o puncak. Neho niang, porong one pande agu bintuk dite, kudut tolos ngasang bok, ludung koles ngasang kucu. Mungkin hitu ca sua pengantar ata penutur dami one wie ho'o dalam rangka membuka acara pentas budaya yang diselenggarakan oleh Desa Cambir Leca. Tabe di'a sanggen taung, tabe. Baik, terima kasih kepada Bapak Fares yang sudah mengantarkan kegiatan. Libur agu marak dite, lonto torok loce neki, kudut ngasang nuk koles lite serong dise empo, mbate dise ame, ata poli bidang le ata tu'a, kudut nipu agu tanda lite te ngasang anak one uwa ho'o. One mai sangged pande situ, mai ga ite, tegi kamping Morin, kudut apa neng ata pande dite wie ho'o, bengko koe pande nggelok le Morin, tiba sangged gesar agu pide dite, kudut ite, one pande dite wie ho'o, naring di'a le Morin. Mai ga ite ngaji cama laing kamping Mori. Le ngasang de Ema, agu Anak, agu Nai Nggeluk. Amen. Yo Mori, ata gabas nai. Lonto torok loce neki dami one wie ho'o, toe ma cebanan. Ai danong agu meden, Ite poli bidang di'a kamping empo dami, ema dami, kudut pande ngasang tae adak. One tae adak ho'o bidang Ite ngasang mbata, ngasang dere, ngasang tombo adak. Mori ata tabas nai. Teing koe gerak nai one nai dami, kudut apa ata pande sangged ise empo danong, pinga koes agu nipu lami one uwa ho'o. One wie ho'o ami naring tedeng lami ngasang ema pemerintah ata panden acara ho'o. Porong one panden lami wie ho'o, tadang koe one mai ami sangged ringing tis nepo leso. Teing koe kali ami gerak nai, kudut apa ata pede denge lise ende danong, nggitu kole lise ema lopo one bintuk adak, pinga koes lami, porong bae koes lami, kudut baba na'a baba. Apa ata pande dami wie ho'o, senget koe Lite Mori, tiba koes Lite sangged gesar agu so'o lami. Porong tadang koe one mai ami sangged ringing tis nepo leso. Sangged da'at, beti-beti la sarana, tadang koes situ. Teing koe mose dami kali, di'a mose sehat, sesat, kudut ami nganceng duat gula we'e mane. Mori ata gabas nai. Sangged ngaji agu gesar dami, senget Lite le, pinga Lite sina, ai Kristus Mori dami. Amen. Le ngasang de Ema agu Anak. Amen. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bapak Camat Satar Mese Barat yang saya hormati, beserta stafnya, kalau sempat hadir, Kepala Desa Cambir Leca yang saya hormati, yang saya hormati Sekretaris Desa Cambir Leca beserta perangkatnya, yang saya hormati Ketua DPP, yang saya hormati Kepala Dusun, RW, RT, kalian sempat hadir, yang saya kasihi, puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena atas perkenanannya sehingga pada malam hari ini Gendang Narang, Gendang Genggong, Gendang Ledik bersama-sama untuk menyatakan bahwa tiga gendang ini ada. Menyatakan ada. Oleh karena itu, dengan menyatakan ada, berarti kita masih hidup. Kita masih hidup. Untuk itu, semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan berkatnya untuk kita semua, khususnya tiga gendang ini yang hadir. Semoga rahmat Tuhan memberkati kita semua. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pada malam hari ini terjadi perhelatan yang pertama. Perdana, yang pertama, yang pertama untuk dilombakan. Dilombakan. Oleh karena itu, pada malam hari ini, sebuah sejarah, sejarah yang pertama untuk selalu diingat. Oleh karena itu, ke depan sudah menjadi darah daging agar proses budaya dari tiga materi tadi, tiga item, dapat dilaksanakan dengan baik. Kenapa saya tekankan perdana? Karena selama ini yang tampil khususnya di Gendang Narang itu tampil, tampil tidak campur, tidak campur. Oleh karena itu, dengan keadaan seperti ini, maka suatu saat akan berdiri apa? Sanggar budaya. Satu bana, satu bana di Desa Cambir Leca. Sehingga dengan demikian, sehingga penampilan mereka akan terwakili. Penampilan dari tiga gendangnya akan terwakili, termasuk yang gendang yang keempat tadi itu, gendang yang keempat. Bapak Ibu sekalian saya hormati, itu saja yang saya mau sampaikan, bahwa kita harus mengikuti acara ini dengan penuh keceriaan, penuh kebersamaan, dan penuh dengan kekeluargaan. Oleh karena itu, acara pesta perdana dari tiga gendang ini saya nyatakan dibuka. Baik, terima kasih kepada Pak Mus selaku Ketua Panitia Perlombaan Seni Budaya tingkat Desa Cambir Leca tahun 2003. Mana tepuk tangannya untuk semua? Neka rendung, neka ngonde. Mari kita memeriahkan perlombaan kita pada malam hari ini. Baik, sambutan yang berikut, kami panggil Bapak Kepala Desa Cambir Leca untuk menyampaikan satu dua kata. Waktu dan kesempatan kami. Pak Benu, terima kasih banyak. Tabe mani sangged ta. Ulang ke kole ka, tabe mani sangged ta. Tabe mani tambul. Iyo. Ami sangged taung ku tema laku, tumbuh dan mori so'ot juga. Betul kata hemo solo ngagu bati. Memang tulis ho ni perlombaan tae toh. Toto lomes. Toto lomes, mantan sama dite niata dian, niata hemong, pande kula te hemong. Tabe pat sama, hitu tite mori. Nenggitu kole Ema Pastor ata mewakili, hitu tite mori. Mori panitia, sangged taung, hitu tite mori. Panitia ho'o. Mori gendang Lili, hitu ite mori. Nenggitu kole gendang Giring Gong, tabe mani, hitu ite. Mori gendang Narang, hitu ite. Yang kerap, sebelum hitu keta mangan tombo, tepuk tangan kole sangged taung, semangat ini. Tabe Bapa Camat, tabe ema panitia, nenggitu sangged taung one mai gendang ata telu, ata manga ranga neki weki one beo. Bopong Raka. Manca, Ero, tara hitu. One mai ite manga ranga dite one mai tana ho'o. Kope oles ite, bantang sama. One manga ranga dite one mai tana. One mai pande ho'o, ngga bikot gila ku semani bisa benta dewa. One mai pande hitu, bangkap. Rojo ulun me lonto. Kamping gendang Narang. Nenggitu kole masa gendang Giring Gong. Nenggitu kole gendang Lili. Nenggitu kole mori agu le mai ipunan le mai, lau kantor desa. Padir wa'i rentu sa'i. Bantang sama. Hitu tara manga ranga dite one mai tana ho'o. Ai pisa wulang olo, manga toto tombo dami. Manga ami lako neteng kampung. Kamping mori gendang one mai neteng beo. Sampai betul ho'o. One mai nanggar kole dite ga, tuang le bangun bisa mantap. Hitu hot senang aku muasan. One mai pande dami, tae le pemerintah hitu, ngo tae anak dite, ata calon lanjut lau, ata manga lor ke pokok pande lah. One mai pande ho'o lami ga, ba pangan ata tombon, ata babi ulun. Anta mahe mau kulis. Serong agu mbate dise empo, ata pedeng agu ite ngasang anak laing, ngasang empu laing. Ai milih laku selama boga. Manga keta anak dami rei kole danong. Palian babu. Sokong walen kole lami, tu beli ke manga bayan, tu boga ami dise ema kole gobang, boy walen. Si mana dise ema dami ga, kudut walen lami di anak dami, empo dite, poli laku tegi. One mai ngasang dise ema, ata hilang, agu legong dise empo danong, one dise serong agu mbate hitu. Manga ne mantang one dise ga, sangge ne mbate, purne kan mata nabas hitu. Purmana ne koles. Nenggitu kole sangge go'et. Ai tombo go'et kole disuruh kamping ami ga, tema. Kali nenggo'o ga, aram manga ata pake diri laing, manga arti laing lebih diri, hitu bukti bedanya. Aram manga ganti go'et kali ho'o ga, tombo adong. Saling menipu, jangan lagi. Kali tombo go'et hitu sebenarnya tombo di'a. One go'et liha, agu nepi agu ba. Hitu hot pande one beo. Nenggitu kole tombo ne ngasang, tiba ne ngasang meka, ngo cumang ngasang ende agu ema, one mai parn raja de agu lesu. Ai one gelsu, ami ga temo, ami ngasang tombo. Tema yang ami ngasang pande. Hitu tara nggo'on, nenggitu kole dise bantang sama, kamping ise ema pat gendang hitu, inti pande hitu one beo. One mai pande hitu beo, neka manga kudut tombo golai, aram sala, aram di'an, pendera. Toe. Eme nenggitu laku, toe bae keta nggo'o hot ata di'an, hot ata da'at. Tara manga lise ema ata kudut toing nggo'o, ho'o ata benar, ho'o ata toe di, kudut pande hitu toe di, di pande di'a. Saya kole ata juri bahwa pande ho'o ite ata molor, tema ko toe. One mai pande dite, one mai dite gendang. One beo ata telu sengit kami. Kudut nipu lami sangged taung rubang, sangged taung go'et, one mai dite gendang dite, one beo. Olo aku manga ata tombo, toe kudut ko tombo dite ho'o, kudut paka hia, hia keta. Akun, akun keta, toe. Tombo dite ho'o kudut sangged taung, kudut lebih tahu. Aram kole go'et dite, aram kole teti nai dite, kudut rantang manga sama kole teti nai. Kolang nai keta, kita tugas sama lele. Kope oles ite, kue dulu. Sama lele, kita tugas pea. Dulu lele, terus hitu sangged taung sakit kodok. Manga nomad sama, Desa termisi barat, manga toto tombo. King kota es, kota temon. Karena eme temo dite ho'o yang runa toko. Hitu tara nggo'on wale laku, reba molas sama, bantang sama. Ho'o laku telu sengit, kandi laku one nai dite, nggo'o manga pande laku one taun kole. Poko hitu bantang sama, lorong agu serong agu mbate dise empo sise, bantang temo, hitu tara manga panden one mai desa dite, Desa Cambir Leca ho'o, one taun 2023. One beo dite toto lomes. Te bernunggu, te molor diang hio, te naun pande diang hio toe. Luar biasa, one mai ba lite leso ho'o, sampe mane ho'o, ai ba gula mai laku, rei laku, rei singkat laku, mau, mangkat ise mau. Mau, nenggitu kole sise, kali te boga kole manusia. Hitu keta hot gono bora kandi laku one nai. One beo dite tong ga, neka manga na'a kole. Neka manga cina kole. Sangged robong situ tong, tok dos no'o ce'e. Neka na'a kole so'ot ata kuliah. Ba ise di'a agu mai ite, ata kere musi pa le. Pedeng daku tombo, eme manga ata te ko ata te molor. Goling tulis hitu, jojo mani gongsi. Kapukes kali, nipukes kali sangged. Roba keta di'a, one mai harapan daku. Lau kantor desa, sangged nenggitu teman daku, one mai telu. One beo dite tong, toto taung so'ot ata molor. Porong manga ata kurang tong, hitu so'ot ata kudut pande, musi mai kole kudut kapore. Mungkin hitu reweng daku, eme manga ata bot, jojong gos, eme manga ata toe naun, pa'u ni ngam. Mungkin hitu reweng daku, tabe di'a sangged taung. Hitu reweng daku, tabe.